राम राम जी सारा ने। इब जुकर दिवाली आण हो रही है और दिवाली पे आपने बेरा है घर की सफाई करा करें, तो हमारे भी घर में सफाई चल रही है। और यो देखो पीछे मम्मी ने सोफे निकाल रखे हैं, इनका धूप वगैरह लाग जा और ये सही हो जा, मतलब इनकी जो स्मेल वगैरह है, इनके जर्म्स वगैरह हैं। इनके कवर धुल जाएंगे, सोफे कवर वगैरह भी साफ हो जाएंगे। तो ये बाहर निकाल रखे हैं और कति सारा घर मम्मी चमकान लाग रही हैं। पड़ा निशांत भी लाया है, निशांत भी काम पे लगाया है कल, और बहुत मेहनती छोरा है यो, बहुत काम करे है हमारा छोरा। कल मन्नै सारा दिन सफाई करी, आज मखा भाई हेल्प करवाओ, थोड़ी रह रही है। और पर्दे-वर्दे भी मम्मी ने कर दिए साफ, और आज कपड़े धो रखे हैं, कल धोए थे पर्दे तो। हाँ। कल भी मम्मी ने पूरा दिन सफाई करी, है ना मम्मी? हाँ। आप सब भी लाग रहे होगे सफाई करण, और हमने भी लगभग खत्म कर दी है। कई दिन हो गए मम्मी ने लागे लागे, और निशांत भी साथ में हेल्प करावे है, है ना निशांत? के के कराया था न्यू बता जल्दी आके। शीशे साफ कर दिए, पंखे साफ कर दिए। और? बस। बस, छोरे ने बहुत काम कर दिया है। इब नहीं कह दियो कि दिवाली पर कुछ नहीं करा छोरे ने। पापा भी लाग रहे आज तो। और पापा कहवे थे के मैं ऊपर वाला कमरा साफ करके आऊंगा। क्या है पापा इब कहवे है के इब तो पाणी देने लाग गए पेड़ा में। राम राम जी सारा ने। ऊपर का कमरा मेरा बांटे छोड़ रखा है, वो मैं करके आऊंगा, निशांत ने गेल लेके जाऊंगा। ऊपर वाला कमरा पापा का है, पापा करेंगे साफ, और अंदर का मम्मी ने कर दिया। और छोरे ने भी बहुत काम करा है, ऊपर वाला भी कराके आवैगा। मम्मी वो देखो, मम्मी वो साफ, मतलब इसमें झाड़न लाग रही हैं। पापा ने भी बहुत सारा काम कर दिया, करा तो ना है, मतलब ऊपर वाला कमरा साफ करके आवेंगे। और के करना है रे? मन्नै कुछ नहीं करणा, मन्नै व्लॉग बनाणा है। काम करवा दे किमे था। के करवाना, आप कुछ बताते ही नहीं। जा पापा की गेला ऊपरला कमरे में चले जाओ तुम तीनों। तो पापा की गेला ऊपर वाला कमरा। थोड़े एक पर्दे रह रहे हैं, वे मैं धो दूंगी। कल धो दिए थे आधे, आधे आज चोखे हो जाए। कल मैंने आपके लिए रसोई भी तो साफ कराई थी। हाँ करवाई थी वो मन्नू ने। रसोई में से ले पन्नी, के? यो के है? ये लाया है, उसमें क्या बना अम्बा पक्का 100 परसेंट। और कोई नहीं कर सकता। मन्नै नहीं करया। नाटक। निशांत ने कुछ ऐसा काम कर दिया, हम बता नहीं सकते के करा है। मन्नै ना करया। निशांत ने करा है। मेरा कोन्या। ये भी इस छोरे ने है ना, वो कर रहा था, फेस वॉश कर रहा था। निशांत, तेरे काम है। तेरे काम है ना? मेरे कोना, मन्नै नहीं करया। क्यों छोरे के पाछे पड़ी रहा कर सारियां? दिखा है। इसे का काम है, इसे का क्रियावट काम है ये। इसे का काम है। इब ये रो भी देगा निशांत। अब नहीं जी, सलाह रुवाण आला मैं ना हूँ, रुवाण आला मैं हूँ। रुवाण आला हूँ मैं। कोई नहीं, इसे इसे काम सब करते रह। करे होंगे फिर ऊपर वाला कमरा। हाँ, करे आओ। मैं नीचे कपड़े धो दूंगी, थाम ऊपर चले जाओ। तीनूं जण्या ने ले जा, इसने भी ले जा, देख या खड़ी। हाँ, चलो ऊपर चलते हैं, ऊपर जाके भी हम व्लॉग बना लेंगे। चला। रगड़ देंगे, वाइपर लेके आऊँ मैं। ये है इसके, देखो भाई, ये काम है इसके। फिर मैं इसने कुछ कुछ कहूँ नहीं तो के करूँ? झाड़ू। कुछ कुछ कहूँ नहीं तो के करूँ? ये काम है इसके। ये भी मारा है, बड़ा ऊंधा है यो। मैं बता नहीं सकती। लो, मने दे दो वाइपर। या क्यों उठाओगी? तू मर जाएगी। मैं वाइपर लेने जाऊँ। इतना बहुत क्यों उठा लेंगे? इब हम ऊपर आ गए और मैं अगर आपने ऊपर आले रूम की हालत दिखा दूँ तो आप चौंक जाओगे, बिकॉज यूज़ में नहीं आता वो कमरा। वो कमरा यूज़ में ही नहीं आता, कुछ भी नहीं होता इसमें, बहुत कम आया करें। इसमें सिर्फ इन्वर्टर रख्या है, बाकी तो कुछ यूज़ में ना आता, सब कुछ खाली पड़ा है इसमें। मेरी झाड़ू ले आती। सीधा ए पाणी मार के साफ कर देंगे। झाड़ू लग जाता है, मुझे पता नहीं। इसने जब भी साफ करा करे तो सीधा ही साफ करा करे। एक कपड़ा। इब मैं नीचे जाऊँ, नीचे ते मोटर की पाइप लेके आऊँगी, मोटर की पाइप ऊपर चढ़ावांगे। यार, ये कनेक्ट करनी पड़ेगी। और क्या है, और मैं मम्मी, बेरा नी के, क्यूकर क्यूकर करनी है, मन्नै तो बेरा नी, बाकी लेके जाऊँ ऊपर। निशान पड़े हैं। निशांत, दे। के? डायनासोर दिखाऊं? ये झाड़ू, इस पर एक दिखा। ये लो। निशांत, देख, वहाँ जाना नहीं, देख, इस पर मार, देख, देख कितना। पता था, देखिए ये। नहीं, देख, देख। नहीं, मजाक किया, वो एक बार नहीं जाना है। ये देखो मुझे क्या मिला है। ये है एक छिपकली का ढांचा, स्केलेटन ऑफ अ लिजार्ड। फेंक दूं? हाथ भी गंदा हो गया। आज मैं आपने एक सच्चाई बताऊंगी। आज ती पापा निशांत दोनूआं ने कद्दे भी, मतलब, बहुत कम, रेयर चांस हो है कि सफाई कराई हो, पर आज व्लॉग बना था तो सफाई करावे हैं। नहीं, आए साल इस कमरे की सफाई हम करा करा नहीं थी। झूठ बोले, कौआ काटे। निशांत को नहीं पता, लेकिन मैं तकरीबन करा एक दो बार तो गया हूँ। बहुत बार करा है पापा हमने भी। मैं भी हूँ हमने में, हमने में मैं भी हूँ। कौन है तू? कौन है? अच्छे से करो सफाई। उस कोने में रह गया। वहाँ पे, वहाँ पे, वहाँ पे रह गया। ये तो शुरू है तो करा है। हाँ, फिर बताऊँ ना। क्या दीदी, तुमने अपना ये मेकअप पाउडर यहाँ पे क्यों डाल दिया? मेकअप थोड़ी करा। हाँ, नहा लिए। प्रॉब्लम है नहीं पीछे के पास। ऑलमोस्ट सारी सफाई हो गई, बस आखिरी एक बार वाइपर गेला खींचणा रह रहा है, मतलब एक बार जो पाणी है ना अंदर, वो निकालना रह रहा, वरना तो सारी सफाई हो गई। यहाँ का व्यू देखो, हमारा गांव और हमारा पार्क। दिवाली की सफाई में पहले तो खंडा करे है, फिर किते साफ होया करे है। ये देखो, कति कमरा चमक गया है। हम ऊपर तै नीचे मम्मी ने ऑर्डर देवा हाँ, कदे मोटर चलान का, कदे मोटर बंद करण का। तो इब थोड़ा सा रह रहा है यानी बाहर बाहर का, इसने मोटर गेला। मम्मी, मोटर बंद करियो। मम्मी को दोबारा ऑर्डर दे दिया है। मम्मी दोबारा मोटर बंद करेंगी, बिकॉज मैंने घणे सारे चक्कर काट लिए अड़े, जाणा आणा, तो फिर मम्मी नीचे ही हैं, तो फिर मम्मी कर देवे हैं। मम्मी! मने जाना पड़ेगा। मेरे को ही आना पड़ा नीचे मोटर बंद करने के लिए, और मैं अब ऊपर नहीं जाऊंगी, बिकॉज कमरा तो हो गया साफ, तो एक बार ही और ऊपर जाके क्यों पैर तोड़ने? निशांत और पापा बाकी सामान ले आवेंगे नीचे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। जुकर सामान लेके गए थे, नुए सामान नीचे ले आवेंगे, और मम्मी मन्नै नीचे मिली है नहीं। यो छोरा मेरा किते पीछा नहीं छोड़ सकता। मतलब, इतना बुरा कोई कैसे हो सके है? हाय। बाय। खड़ूस है। वीडियो किसी लागी, कमेंट करके जरूर बताइयो, चैनल नै सब्सक्राइब कर दो, वीडियो नै लाइक कर दो।